Ahai! Lu, hota tele vere. Lu hota re. Lu the no da. Tele vere na teza. Ru tam ta sire. Kagi bi bero. Ni da. Ui bi khube muge. Welcome to the video. Chu video hana hi, ni ta ni ngole ze. Tata mai ni. Luthe no zu, luthe su zu. Wa se wi titi ngole. Teni, oh, picnic. Picnic ra ta la teni. Ya, ha de to tsa bu da ra. Video khai ku de zu. Lu chu hoku la bing hai lu the hai. Oh, iki ni ma tak chi du. Na ze, tira. Te hoku di ta la. Na ze, kauki, voki, hai ta zo. Tak chi du ra. I khang mai lu, lu ji ti ta. Voki hai kauki ze namki. Koide, ko hui tare, koide mai lu na pasa tare. Na ze ra te phui bim bra. Zu in wasu de jita hai. Ludo, bochle, te tare. Su lu su da mo mi ne. Su do le hi ne. Sa da na, tai tsa, lo tsa, sa le da ki du ma. Tare. Ko ju ra pa. Mai su tare na. Hai cha u. Na ze ku le ro. Yo so so la mo ra nyu bela na. Tata mai machine bi brake paper ha chuna. Kini nyu na wow. Wow lu pol chuna ko. Veji bo. Oh. Tata maza tai ra tai ne ra i ho dim tu. Nai wala bu. Nai wala ro. Nye kura lo. Nye ra lo. Tho. Na ze kula iro. Lao de. Hana ku to de. De hu da gin pa sa de han pa wa mza na wa to re. Yula na. Han bai ho wa mza. Ko ko pa ma de na ko che kai ka. Hani hao ju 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 ke bam deu. Chile mo mo ba ko. Wow. Rawana rasi ja wala dona. Rawana rasi ja. Tata mai life washroom da hai washroom lo ne washroom lo. Natural grass cutter. Hati wei ra na, to pati. Sai tsa shi ra na. Hai cha u. Ko le ngai. Ngau so ra na. Te, tata mai za, akini. Washroom to na. Sa ta ro bu. Ling ku le o. Ma ke ma pu ma la za. Teng ni. Ha sa ne. Na ma ki ji washroom ki la. Pu ma tao le di la za. Washroom ne. Hage, lu tata lu, sanati kilu, na mai kharcha ti sei, admission, school fees, village fees, hai ram pai mi to, mi to, lai do mai to ron, room mai vi, huge value so, so ni, lai re ti do lo ka, oh, jo fi le ka ko, to ke so pa ko ba le. Lo vaso de ni mai vaso yu wa imo bo hotore. Pelcha! Pelcha! Vaso de ni mai vaso yu wa imo. Mai o zo vaso lo wa hon bo te cha pilu yu mu zo na. Te bo te cha pilu te yu be vang he. Sa na ka tai tai tau di de na vaso la ta ki ne. 안녕하세요. 안녕하세요. Nazares. Ha? Mai kun na na ko. Ini kau bede. Karma sa. Ve pa am de. Oh. Zip pau pi. Zip pau pi ni. Ibim di. Ani o suni. Wazu galo hani. Male happy birthday pom juga dena. Merry Christmas. Wee. Kui, kui, kui. Where are you going? Oh, color there. Vampire. The living vampire. Zui. Work progress. Hai sa ta ko ba ye. Ina na. Hari lapu do do juni. Su chero. Zui. Thana. Hana ke lapu ina. Su la ye. Ludo volo kha, lekin ludo dolo kha, volo kha, short. Volo kha, hero wa, theo kita ve. Tai ro juju, ne juju. Na nu mai tsalo kire, ti hai ta bo fa ra hai. No offense, na nu mai ta. Ta no mai la, ni re ta, pu bo tai. Ja ta tai bo fa ra. Ka hau, ti vi ne. Pu bo tai. Ni bi bi. Na de mai, tsala pao na ba kai tem sa, tai ra ji ji, ne ji ji, tai kai pu ne. Na de mai mood swing sa che bai mo te. Te ni pao fa ra, pao na ba fa ra. Iza ali chakarong. Kelo bun lo berong. Oh. Kelo lu khoti bun he. Oh. Ani hopa da. Oh, khain ko de. Lu kho acha. Rai, lu na ze, hello. Lu na ze, kauki, voki, le, boto. Hello, that's some special show get you. Lu thu. Lo wiche, lo wibra. Drop khai moni. Lu, cha chi wiche bra. Thu ro suma. Thu suppose. Tin a hai, ke bula me, hello, we tin hai. Oh, kilo we tin hai. Te to mo hello, we so, we ki bra thu. Tini hello, lukho du shosho mon mo shi hello we lukho. Ko shole biro. Voki, kauki, naze. Hello da to. Da. Te bigi na memories. He baba mami la me. Kuli ho luso hi pa la hai kone tao ra ki sa shi ta sebe, pa sebe na na. Hello ne. Sushi, chili ma, king chili bu. King chili bu thu toro. Extra ma so bura hello we spicy. Extra spicy bura. Even yong chak tara. Hello shishi we he. Baby. Lu bu ni pa. Ada na. Dei. Ne na ji. Pune tira ya. Nim da tiro ni. Ne pi pi ba ba ma. Tini Pune tira. Ndei hana ni, pera pa. Papa e pa mo me na ma he to ro ge. I to to no ge, pa pa mo. Hong ge chau mai lo pere. Ka ki ge, video ju be mo. Ju la za like, like pu dia, video de. Like se pe. Ne subscribe so mo hi bu lo za. Please subscribe also. Subscribe also ju ka. Oh, kone sore ali. Ali hai kone support ha ge. Khelo. Khelo work in progress. Ai ke bare. So so ni. Po ali si le ke medicinal herb ali. Ni na. Bopu tira hana ne. Hana za dai ve ga ti o. Zai he ke ni ma. Pu ve zai ke la. Gastric problem bu solve so bu ti help so she. Bopu tira. This is a medicinal herb. Know the patterns of its leaf. It helps in relieving the gastric and alipu pu hu alipu. Na ka ma hala survive bla na ha. Hapu tiru. Ya ya. Hana ro hong zai ku su tai to. Hana ta hana hong zai he lo ni zai kar lo. Hong zai ku za za pi bai ta bai se. Hana na. Ku wi so da le. Si so lo ni wi so da le. Oh ha. Ha ni ko ko ten ko hi ni. Ti wi hong to lo ko wi so kara na na. Ti information ti da ba mi na da helpful bra. Su lo ni ta ra. Khelo piro progress ta shone. Oh, kude, park kude. Open lo re. Tene. Chu pa. Pauri ni. Tea break. Kude. Tea time. Wow, drinking tea. You people having tea or what? Hai, tata ma life ha ki mana. Sholaya. Entertainer mai le na, lo zhe gong zhe ga, sai tu shu bi ge rao wei le. Mo TV, ko TV tini. Si tu mo ya ran ko nu tu. Ni fu ade sexy ga de sa. Ka lo li sa la ka. Tai ko tini lo so ko rao shi ro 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 di tai wi sa la. Baba za ho ga. Lo ko wa lo de. Pai ngo mo le. Pai pai wi ga na. Dai ko to ro. Tsuyu. Hai, kin pa bu ko me. Sudi lo mo vo. Kai khao de bi lo mo za kai de ra. Ya sa shu mo ran de bi de. Ada vom vom to ho ra ma na. Parties. Mo ito mo mo hai to jule ni be. Ali to jule ni be. Ya ko to ro ya ya hande to ro. Mo. Mo. Mo mo mo. Ai ya, tawai mara. Ya, tawai re. Amu re, ha, su dim ne. Yo. Yo, tawai re mara. Khao yi khao ko tai yo wo di, tai tai yo di. Tai tai ni. Dura sa dura la na jo. Oh, jaga le hi ne cyclone velo se. Ke pe hala ve effect ve pa hala ha. Jo hale to lo lo bo lo lu do ga tsare. Jo ja sa te te ve si so bo. Lu ko ha. Tu bo lo re. Jo. Poi tao ke ka le re. Leo. Back, bicep wi workout chu ga, chu leg workout chu ta ka la re, thigh hai calves wi workout chu ta ka la re chu. Life hai experience ta chu wa sha rai. Ini next videos ko ko tai experience ta la chu ma. So to stay connected, you may want to subscribe this channel. Next video hini lo dao khai le. Video na ngawei video lo like su peo, subscribe ra ki su mo video lo jo su peo. Ani next video hini lo dao mo kute. Mai wish ni wei ni view khai deo. Next video ni dao le. Bye.